Azul fell-awen, ass-agi ad wen-d-sekneɣ amek ad d-créem des photos de couverture i les pages Facebook-nwen. Ad ilint professionnelles, cebḥent, yerna ad sɛunt lmeɛna par rapport à la thématique neɣ le contenu tettpartajim deg la page-nwen. Ad nruḥet ar Google, ad nṭapi canva.com. Le site-agi hedreɣ-awen-d yakan fell-as plusieurs fois. Inscrit, ad t-teḥwaǧem mliḥ. C'est le meilleur site pour la conception graphique. Ad d-laqem ar deg l'interface le site-agi Canva. Ad truḥem direct réseaux sociaux. Ad tṣubbem deg usarag-agi couverture Facebook. Donc dagi, efk-aɣ-d l'espace-agi i wakken ad n-créiy la couverture n la page-nneɣ. La page vierge, ma tebɣam ad tdémarrim à zéro, ad txedmem akken i wen-iɛjeb. Nekkni dagi à gauche ad naf des modèles, donc nekkni ad nessexdem un modèle gratuit, ad nerbeḥ lweqt, yerna llan les modèles cebḥit mliḥ. Donc dagi à gauche, évitit, ur ttruḥut ara ar les modèles-agi yesɛan akka la couronne, parce que mačči gratuit, c'est payant. Donc nekkni ad nruḥ ad nklikya, asmi ara naf un modèle i ɣ-iɛejben, ad nkliki fell-as. Ad d-iffeɣ dagi. Akken i tettwalim, nezmer ad ten-personnaliser, ad nbeddel les informations, les photos, ad t-nexdem ɛla ḥsab lguna akken i t-nebɣa nekkni. Ad truḥ, par exemple, ad tklikiḍ f l'image, ad tsuprimiḍ l'image-nni, ad truḥeḍ ad téléchargeḍ l'image i tebɣiḍ neɣ la photo-inek. Ad tklikiḍ plus, ad truḥeḍ ad tt-tglisseḍ deg lkarri-nni. Même les couleurs daɣen, tzemreḍ ad tmodifyeḍ kullec. Les textes-agi, ad tklikiḍ f le texte, ad truḥeḍ ad tketbeḍ ayen i k-iɛejben, ad t-tbeddleḍ. Une fois tfukeḍ, tpersonnaliziḍ akk la photo de couverture-inek akken i tebɣiḍ, les textes, les couleurs, les photos. Ad truḥeḍ bac ad tt-télécharger, ad truḥeḍ d asawen-agi, partager. Ad txedmeḍ télécharger, télécharger. Ad d-teffeɣ akkagi. Ad nruḥ ad tt-nseyyi tura deg la page Facebook, ad nẓer amek ara d-teffeɣ. Ad nruḥ dagi à droite, changer la photo de couverture, importer une photo. Nruḥ ar téléchargement. Tṣubb deg usarag-a, ad nkliki fell-as. Voilà amek i d-teffeɣ, tecbeḥ yerna professionnelle. Siyit le site-agi wakken ad txedmem les photos de couverture-nwen, jamais ad tendemmem. Ɛas la vidéo i d-iteddun, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.